ศาสดา จารึกเหนือแผ่นศิลา ครั้งเสด็จมาประทับบนหิน เชิญชวนศรัทธาร่วมโมทนาผ้าป่ากฐิน จากสาธุชนทั่วถิ่น ขอน้อมไหว้สาบารมีธรรมของแก้วเจ้าทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นสรณะตี้เปิ้งสูงสุดในจีวิต ขอกราบไหว้สาบารมีธรรมของพระมหาเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์เจ้าตะลายจุ๊ตนจุ๊องค์ อันมีพระเดชพระคุณหลวงป้อพระเทพโกศล ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 หลวงป้อพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญปอนญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ตี้ติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อประชาชน ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ออกอากาศ ณ วัดป่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ และสถานีวิทยุ เครือข่ายคลื่นกัลยาณธรรมของเฮาทุกๆ คลื่น บ่ว่าจะเป๋นตางวัดป่าแดงมหาวิหาร วัดหนองก๋าย อำเภอแม่แตง ตลอดเถิงคลื่นของคณะสงฆ์อำเภอสารภี วัดจังกำป่าซาง ญาติโยมตี้อยู่ตางบ้านธิ อยู่ตางออนใต้ ออนก๋าง ออนเหนือ อยู่ตางสันก๋ำแปง ปูคา บวกก้าง อยู่ตางดอยสะเก็ดเนาะ อยู่ตางสันป่าเกี๋ยง ป่าเมี่ยง แล้วก็ตี้อยู่ตางเขตของอำเภอดอยสะเก็ด เขตของอำเภอสันทราย แล้วก็อยู่ในขงเขตของอำเภอเมืองเจียงใหม่ อำเภอสารภี หางดง สันป่าตอง แม่ริม ตลอดเถิงญาติโยมท่านสาธุชนตี้อยู่ตางต่างจังหวัด ต่างประเทศ อยู่ตางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตี้รับชมรับฟังอยู่ตางวีทีวี นัมเบอร์วัน ตางก๋านสื่อสารของเมืองเจียงใหม่ทุกท่านตวย เจ๊าวันนี้มาพบมาปะกั๋น หลังจากตี้เฮาได้ฟังน้ำฟังธรรม ฟังข่าวสารบ้านเมืองจบลงไปแล้ว จากตุ๊ลุงในวัง จากบ้านเมือง จากต่างประเทศเนาะ แล้วก็มาปะกั๋นในช่วงเวลาของรายการธรรมะเพื่อประชาชน เริ่มต้นรายการวันนี้ สำนวนล้านนาภาษา กำเมือง วันนี้ขอเสนอกำว่า หมาบ่งอม แมวก็บ่หยี่เขี้ยว หมาไม่งอมนั่นแหละ แมวก็ไม่หยี่เขี้ยว อี้นะ ก็คือหมาบ่งอม แมวก็บ่หยี่เขี้ยว หมายความว่า หากหมานั้นมันบ่ทำท่ารุกเข้าใส่ แมวมันก็บ่ตั้งท่าตี้จะเยียะหยังหื้อ เนาะ แมวมันก็บ่เยียะหื้อ แมวมันก็บ่คู่ ดังนั้นบางทีบางครั้งก๋านตี้เฮาทำอะหยังก็ต๋าม มันจะต้องมี เปิ้นว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง เฮาจะไปโต้ษก้าคนฝ่ายเฮาก็บ่ได้ จะไปโต้ษว่าคนเปิ้นบ่ดีก็บ่ได้ เรื่องราวบางอย่างนั้น ก็ต้องผ่อตึงสองฝ่าย ก๋านตี้เกิดขึ้น ณ วันนี้ก็เหมือนเดียวกั๋นนะ เวลาตี้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งเป๋นเรื่องใหญ่ก็มีเรื่องราวตี้ไปตี้มานะ เมินนาน ใหญ่ไปตวย ดังนั้นเมื่อมันเรื่องมันใหญ่ เวลาอู้มันก็ส่งผลกระทบต่อคนนักเต้าใด ก็จะเป๋นเรื่องราวตี้ต้องกึ๊ดนักเต้าอั้น อย่างในกรณีของบ้านพักตุลาการนี่ก็เหมือนเดียวกั๋น เกี่ยวข้องกับผู้คน ใจ๊เวลามาหลายปี๋ ใจ๊งบประมาณมาก็เมิน แต่ในขณะเดียวกั๋น เมื่ออู้เถิงสิ่งเหล่านี้ เฮาก็มาอู้ว่า เอ๊ะ ถ้านับอายุดอยสุเตพภูเขาตึงหมดตึงมวลนี่ลอ มันก็เมินเหมือนกั๋น ต่างคนต่างมีเหตุมีผล และในขณะเดียวกั๋นก็บ่ใจ้เฉพาะบ้านพักตุลาการ มีบ้านพักแหมหลายๆ บ้านพัก มีพื้นที่แหมหลายๆ พื้นที่ตี้อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกั๋น แต่ว่าบังเอิญ บังเอิญว่ามันขึ้นไปเหียอันแรก ณ วันนี้นะ แต่ก่อนอันแรกตี้เข้าไปนี่มันอยู่ตี๋นดอย คนก็ผ่อ เออ ตี้ทหารแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่เป็นไร ตี้เปิ้น แต่มันอยู่ตี๋นดอย แต่วันนี้ก็มีบุกรุก มีหยังขึ้นไป เออ บ่ใจ้บุกรุก มีขึ้นไปเตื้อน้อย เตื้อน้อย เตื้อน้อย เป๋นตี้ราชก๋าน แต่วันนี้ขึ้นไปเมาะนะ มาขึ้นไปแถม เพราะนั้นก็ว่ากั๋นไปว่ากั๋นมา ตี้สุดก็ในก๋านตี้จะดำเนินก๋านเฮาก็ผ่อก่ำเนาะ ตี้มันเป๋นเรื่องเป๋นราวใส่กั๋นนี้ ก็เพราะว่าต่างคนต่างมีเหตุและผล ของตนเอง เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกิดขึ้นแล้ว ตางตี้ดีตี้สุดคือนั่งอู้กั๋นดีๆ ตั้งสติอู้กั๋นดีๆ ว่าอะไรเนาะ อะหยังดีบ่ดี ได้นักกว่าเสีย ก็ว่าเสียนักกว่าได้นะ ก็มันก็จะเป๋นเรื่องเป๋นราวนะเนาะ มีเรื่องกั๋นนี่ตึงบ่ม่วนอะ อัน ตี้สอง มาตายมาแตนนะ มาตายมาแตนนั้นก็คือจะไปเยียะหยังก็มีเรื่องมีราวนะ ต่อเนื่องกั๋นไปติ๊กๆ นึกว่า เออ ตั๋วนี้มันจากเฮาไปแล้ว ถ้าอย่าบ่าเฮาละ เออ ได้มีตั๋วใหม่เฮาหื้อเมาะ แต่ก่อนมี หมาตี้บ้านนี่สวกนะ จ้างมาแงบ ขนาดว่าไป ตุ๊เจ้าไปคุมเข้า ล่นบ่ตันนะ ตั้งแต่บาตรกับจีวรไปคนตี้คนตาง เออ มาสักวาง โยมว่า โอ้ ตั๋วนั้นนี่ ต๋ายไปแล้วเน่อต้านเน่อ หรือกำอั้น โอ้ บ่าเดี่ยวมันเฒ่าละ บ่มีแฮงเห่าละ เหีย โอ้ สักวาง มันมีลูกเฮ้ย มันก็มาแตนกั๋น อันนั้นว่ามาตายมาแตน เพราะฉะนั้นก๋านตี้ ถ้ามันมีกรรมนี่นะ มันจึงต่อเนื่องกั๋นไปเรื่อยๆ เพราะว่ากรรมพันธุเนาะ ต่อเนื่องกั๋นไป นั้นก็ฝากญาติโยมต้านสาธุชนเฮาต้านตังหลาย สำนวนล้านนา ภา ภาษากำเมืองเนาะ เรื่องของแมวบ่หื้อหน้า หมาก็บ่หยี่เขี้ยว ก็คือล้อกั๋นไปล้อกั๋นมาเนาะ ตบมือข้างเดียวก็ไม่ดัง ในขณะเดียวกั๋น อันตี้สอง หมาต๋ายหมาแตน นั้นก็คือ มันตึงบ่สุดบ่เสี้ยง ถ้าเฮาผ่อว่ามันเป๋นปัญหา เอ๊ะ แล้วเฮาจะไปจัดก๋านหมา ก็ว่าจัดก๋านเฮาว่า เออ บ่ดีไปใก้ตี้หั้น ก็เป๋นอันจบอะ เนี่ย ง่ายตี้สุดอะ เนาะ เฮาจะไปเดือดกับหมา เฮาจะไปทะเลาะกับเจ้าของบ้าน มันจบจ๊ากว่า เมื่อมันบ้านเปิ้น แต่ตางตี้ดีสุด เฮาไปแถวนั้น เฮาก็ละ ถ้าจ๋ำเป๋นต้องไปก็ระมัดระวังหน่อย แต่ในขณะเดียวกั๋น ถ้าเลี่ยงได้ก็ใจ๊เส้นตางอื่น ไปตางอื่น บ่ถ้าไปแว็บไปตำหมู่นั้น ก็ป๊นไป อันนี้แก้ปัญหาด้วยตั๋วเก่า บ่ต้องไปแก้ตี้เปิ้น แก้ตี้เปิ้นนี่แก้ยากเนาะ แต่ถ้าแก้ตี้เฮานี่แก้ง่าย เหมือนกับตี้ต้านครูบาอาจ๋ารย์ จ๋ำจื้อต้านบ่ได้ละ ต้านหื้อข้อคิดว่า ความสามัคคีเนี่ย ถ้าเฮาไปไล่เขเปิ้นนะว่า เยียะใดมันจะสามัคคีกั๋น เยียะใดมันจะฮักกั๋น เมื่อใดมันจะอู้กั๋นฮู้เรื่อง เฮาไปกึ๊ดอย่างอี้นี่ประมาณนานแล้ว แต่ถ้าเฮามากึ๊ดใจ๋ใหม่ว่า เอ๊ะ แล้วเยียะใดเฮานี่นะ จะอยู่กับเปิ้นได้ดีๆ เยียะอย่างใดเฮาจะอยู่กับเปิ้นได้ด้วยความฮักความสามัคคี แล้วเฮาก็ถามตั๋วเก่า แล้วก็ค่อยพิจารณาด้วยตั๋วของเฮาเอง เปิ้นว่าถ้าเฮากึ๊ดแบบเนี้ย ง่าย กว่า เพราะว่ามัน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ตี้เฮานี่ลอ บ่ได้ขึ้นอยู่กับตี้คนอื่น คนอื่นนี่เฮายังบังคับยาก แต่ถ้าเฮาถามตั๋วเก่าว่า เอ๊ะ เฮาเยียะใดเฮาจะอยู่กับเปิ้นได้ด้วยความฮัก ด้วยความสามัคคี มันเกิดขึ้นในใจ๋ของเฮานี่เอง ถ้าเฮาสามารถจัดก๋านในจิตในใจ๋ของเฮาได้ เฮาก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ง่าย แต่ถ้าเฮาจะไปไล่จัดก๋านคนอื่นนี่ เปิ้นว่าจัดก๋านยากตี้สุดเนาะ ไปพักฟังเสียงเพลงกั๋นสักนึ่งเพลง แล้วก็กำเดียวปิ๊กมาอู้มาจ๋ามาปะกั๋นแถมกำเน่อ ก็หน้ามึงลายหมดนะแถม หน้าผมลายก็ว่าต๋าลุงใจ๋ลายกั๋นแน่นะ ถ้าหน้ามึงบ่ลาย ต๋ากูก็ลายนะกะน้อง ยังกะยัง ดีเหมือนกั๋น เพราะว่าวันนี้น่ะ มันปอเป๋นวันพูกแล้วนะ มันบ่ใจ้ตะวาแล้ว มึงอู้อย่างอี้ลุงบ่เข้าใจ๋ อันหยังวันนี้บ่ใจ้ตะวา ลุงบ่เข้าใจ๋ อ้าว ก็เฮานั่งกิ๋นมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงเมื่อวันตะกี้แล้ว แล้วบ่าเดี่ยวนี้มันเป๋นตี๋ 2 แล้ว มันบ่ใจ้ตะวาแล้ว เข้าใจ๋ก่อ เอ๊ะ บ่เฮ้ย แต่เหล้าก็ตึงหมดละ ปี้ก็บอก แล้ววันพูกเฮาไปกิ๋นต่อบ้านผม โอเค ราตรีสวัสดิ์เน่อแถม อ้าว โชคดี ดู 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 อู้ ยังดักแถม อ๋อ ดัก มา ลุงใจ๋ ขึ้นมาเลย เอ๊ะ ลุงเก๋งใจ๋เมียมึงกะแถม เออ บอกว่าเก๋งใจ๋มาทำไม มอกเมียเก๋งใจ๋มาทำไม มากิ๋นบ้านผมวันนี้ ผมจะเลี้ยงกิ๋นจ๋นจมเขี้ยวไปเลย เออ กิ๋นจ๋นจมเขี้ยว แล้วจะมากิ๋นกับอะหยังกั๋น ก็ไอ้แถมน่ะกะ มันจวนลุงมาว่า ไปรับประทานอาหารบ้านผมอี้ลูก เออ ลุงใจ๋ อู้เมียผมนี่เน่อ ผมจะไปยับไก่ต้มสักตั๋วก่อน ลองต้มไก่แม่เฒ่ามันกะ หันดีแน่ บ่เอาไก่แม่เฒ่าก็ได้ อันนั้นไก่ตั๋วหนุ่มก็ได้ ไก่เฒ่ามันเหนียว อ้อ ไก่แม่เฒ่ามันเหนียวอี้บ่ เดี๋ยวตั๋วนี้ เอ้ย อันละ เอ้ย ข้าสู จู๋ย่าข้าบ่ ย่า เอ้ย มานี่ อันยา สูลำข้าแล้วก็จังลำสู เอาละ เอาละ เอาเป็นอย่างงามข้าดีนะ ว่า ก็สูซ้อก่อนเลย ซ้อก่อน สูซ้อก่อน ตาพร้อมกั๋น เอา หนึ่ง สอง สาม เอาละ เอ้ย เอาละ เอา โอ้ย ผัวเมียอยู่ตวยกั๋นอย่างอี้ล้ำเหลือ ไก่ตั๋วเต้าควายกูก็กิ๋นบ่ลำอะ ไปกั๋นเน่อแถม ไอ้แชมป์ ครับ ไอ้เหล้าค้างขวดเม้งก่อนบ่ะ เอามาแก้เมาค้างสักหน่อย สักหน่อยเหรอ มันจะเจ๊าเกินไปก้าลุงใจ๋ เจ๊า ผมว่านะ เฒ่ามอกลุงใจ๋นี่นะ ควรจะเบาๆ ไว้พ่องเหล้าอะ ควรจะไปวัดไปวาได้แล้ว แหม กิ๋นเหล้าแล้วเอาเรื่องวัดมาอู้ มันบ่เหมาะ เดี๋ยวมึงนี่เหรอ เกยไปนอนวัดพ่องก่อ อ้าว เถิงตั๋วผมบ่ไปนอนวัดก็จริง แต่ผมจ้างคนมานอนแตนผมนี่เหรอ ทุกทีน่ะ ถ้าอู้อย่างอี้ก็ต้องจุดแก้วกั๋นบ่ะ พ่อขอไข่แข็ง มา ไปอู้อี้นะลุงใจ๋ เดี๋ยวก่อน ลุงใจ๋เฒ่านะ ไปอู้อย่างอี้บ่ดีนะ เฮ้ย คนเฒ่ามันเป๋นใด ก็ว่ามึงจะลองแฮงคนเฒ่าบ่ะ โอ้ย จะไปยู้เขานะ เฮ้ย เออ ก็เดี๋ยวเขาโมโหมา จะไปว่าเขาบ่เตือนนะลุงใจ๋ อันนั้นแหละตี้กูต้องก๋าน กูต้องก๋าน ได้ เดี๋ยวจะจัดหื้อ ไอ้ยา เอากูแต๋งกั๋น เอาเลย จัดหื้อ แหม มึงเจอของแข็งแน่ ไอ้แซม เอ้ย ลุงใจ๋แต๋งเอา ปี้วาด ปี้วาด ลุงใจ๋มีแต๋งไอ้แซม ปี้วาด ฮะ ลุงใจ๋มีแต๋งไอ้แซม โอ้ย อีกกระจายไปแจ้งต๋ำรวจ จ้วยหน้อย จ้วยหน้อย ลุงใจ๋แต๋งไอ้แซม ลุงใจ๋ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สุรานั้นเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนาะ ต๋อนแรกๆ ต๋อนบ่ได้กิ๋น ก๋ายก็สำรวม ตึงบ่ไปเยียะหยังใผสักเตื้อ วาจ๋านี่ก็ตึงบ่อู้หยัง บ่ว่าหยังหื้อใผ ตึงบ่อู้ฮ้าย ตึงบ่ไป จ๋มไปเดือดหื้อใผ ในขณะเดียวกั๋นใจ๋นี่ก็กึ๊ดในตางตี้ดีนะ เวลาเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นก็ห้ามจิตห้ามใจ๋ตั๋วเก่าไว้ได้ตัน แต่พอดื่มสุราเข้าไปแล้ว เปิ้นว่าสุราเมรัย เหล้าและของมึนเมาทุกอย่างเนาะ สุรานี่ก็คือน้ำเหล้าตี้เฮาผ่อกั๋น เมรัยนี่ของตี้มันทำหื้อสติสัมปชัญญะเสีย มึนเมาเนี่ย บ่ว่าจะเป๋นบุหรี่ บ่ว่าจะเป๋นยาเสพติดชนิดต่างๆ หรืออะหยังก็จ้างตี้กิ๋นไปแล้วมึงมังมึงมังนี่นะ ที่ตั้งแห่งความเมาเนี่ย สุราเมรัยมัชฌปมาทฐานา นะ สุราเมรัยน้ำเหล้า นะ ก๋ายเป๋นตี้มาของความประมาท นะ มัชฌปมาทฐานา นะ ปมาทฐานา เป๋นตี้ตั้งของความประมาท ประมาทตางก๋าย ประมาทตางวาจ๋า ประมาทตางใจ๋ หลายครั้งหลายคราวขึ้นลงขึ้นศาลกั๋น แจ้งความยับกั๋น ก็เพราะหยัง ไปว่าหมิ่นประมาท นะ ถามว่านอกเหนือจากสุราเมรัยนี่มันก่อหื้อเกิดหยัง โทสะก็แฮงเนาะ โมหะก็แฮง นะ ทุกอย่างแฮงหมด ความโลภก็แฮง เพราะว่าสุรานั้นมันทำหื้อก้าแข็ง ไอ้ตี้บ่เกยก้าก็ก้าขึ้นมา เพราะว่าน้ำเหล้าเข้าปากแล้ว นะ ก้าอู้ก้าจ๋านะ เฮาจึงได้ยิน แต่ก่อนเฮาจะได้ยินหรอ ขอย้อมใจ๋สักหน้อยเต๊อะ หันล่ะ เอาใส่ปากนี่ก็ย้อมใจ๋ จากคนบ่ก้าอู้ก็ก้าอู้ไปเหีย จากคนบ่ก้าทำ เอาย้อมใจ๋ไปหน้อยก็ใส่ละ อย่า ไปแล้ว ไปเป๋นเรื่อง ไปเป๋นราว โอ้ ก็ว่าหันนิ่มๆ นะ อย่า เออ วันนั้นมันเมา นะ เนี่ยเป๋นตี้ตั้งของความประมาท เพราะฉะนั้นถ้าเฮากิ๋นแล้วเฮาบ่ประมาทเหรอ เนี่ย ก็อยู่กับตั๋วเก่า เอาหมอกปอดีปอดี กู้อย่างนี่ ถ้าหมอกปอดีเนี่ยนะ มันดีหมดอะ แต่ถ้ามันแบบหมอกปอดีแล้วมันจึงเรียบร้อย ผงชูรสใส่อาหารละอร่อย ใส่นักล้ำไปก็ทำหื้อมีโรคภัยไข้เจ็บ น้ำต๋าลเอาใส่ไปในกาแฟ เอาใส่ไปในอาหารก๋านกิ๋น ไปใส่ไปในขนม กิ๋นน้ำต๋าลหมอกปอดีปอดีก็รสชาติก็ดีลอ ก็ดีก็ลำ หลายต้านเปิ้นก็ตึงกิ๋นกั๋น แต่ถ้านักล้ำไปลอ เนี่ย ว่าหวานก็เข้ามา เพราะฉะนั้นกู้อย่างนี่เปิ้นว่า ถ้ามันเข้าไปแล้วเป๋นตี้ตั้งแห่งความประมาท เมาเหล้า เมาน้ำต๋าล เมาบุหรี่ อี้นะ ก็เสียต่อสุขภาพ ท้ายสุดแล้วเฮานึกว่า บ่ใจ้ไปเดือดร้อนใผหรอก เนี่ย มันก็ไปทำลายอันตี้เปิ้นหื้อเฮามานั่นนะ เนาะ ร่างก๋ายของเฮา ตับไตของเฮา ปอดของเฮานี่ มันก็สูญเสียไปตวย เพราะฉะนั้นก็ ความประมาทในชีวิต ความประมาทในวัย ความประมาทในบ้านในเมืองในสังคม ความประมาทในก๋านขับรถขับรา ความประมาทในก๋านอู้ก๋านจ๋า ความประมาทในพฤติกรรมก๋านกระทำ ก่อหื้อเกิดตุ๊กข์ ก่อหื้อเกิดโต้ษหมด ตี้มานี่ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นจากความประมาท จากก๋านดื่มสุรา เปิ้นก็เลยห้ามไว้ เนี่ย ลุงใจ๋กับอ้ายแซมนี่นะ ลุงใจ๋เปิ้นก็เอามาเป๋นตั๋วอย่างหื้อเฮาต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง คบกั๋นมาเนาะ คบกั๋นมาเหมือนกิ๋นข้าวตวยกั๋น แอ่วตวยกั๋น อู้ตวยกั๋น เถิงขนาดตี้ว่า ผิดกับเมียเปี้ยลุงใจ๋ก็มีนะ เอ๊ะ แต่จะมีหมีวะเนอะ กำปะลองไปถามตังดอยหล่อพุ้นนะ ว่าเปิ้นจั้งเยียะก่ออี้นะ แต่ละดำหมี เพราะว่าเต้าตี้เกยอู้กับป้อประพันธ์ แก้วเก๋ นะ ได้อู้ได้จ๋ากั๋นว่า เปิ้นก็เก็บเอาเนี่ย เก็บเอาข่าวพ่อง ข้อคิดพ่อง แต่ว่าเฮาเป๋นศิลปินพื้นบ้าน เฮาก็เอามาถ่ายทอด ในนามศิลปิน ถ่ายทอดผ่านเสียงเพลง เปื้อหื้อคนเปิ้นได้ยินได้ฟังแล้วก็ม่วนไปตวย แล้วก็ได้ข้อคิดไปตวยว่า เอ๊ะ มันจั้งเป๋นจาอี้ก่อฮะ กิ๋นตวยกั๋นอยู่ดีๆ อ่ะ ตะกี้ยังกิ๋นตวยกั๋น ฮ้องเพลงตวยกั๋น บุบถ้วยบุบจ๊อน กะล่องก้องแก้ง กะล่องแก้ง ก็เดี๋ยวก๋ายเป๋นไม้เป๋นค้อนละ แตกกั๋นยับๆ คนตี้คนตางเนี่ย มันแตกจากวงเหล้าเนาะ แต่ถ้ามันบ่ได้มีใผเดือดร้อน อันนี้ก็บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าในตางของปรมัตถธรรมนะ ในตางแห่งปรมัตถธรรม หลวงป้อครูบาอ้ายโสภา โสภโณ ครูบาอาจ๋ารย์เฮานี่ เปิ้นเกยเล่าหื้อฟังว่า ครั้งนึ่ง มีโยมเปิ้นกิ๋นเหล้าเป๋นประจ๋ำ แต่เปิ้นก็บ่เกยไปเยียะไปทำร้ายใผนะ เปิ้นกิ๋นเหล้าแล้วก็เข้าบ้าน กิ๋นเหล้าก็เข้าบ้าน นี่ก็อยู่บ้านอยู่จ๊องนะ เปิ้นก็เลยไปถามตี้ตุ๊ลุง ซึ่งตุ๊ลุงก็ก่ำลังนั่งอู้กับป้อหนานปั๋ญญาอยู่ ว่า เอ๊ะ ถ้าเฮากิ๋นแล้วเฮาบ่ไปเดือดร้อนใผนี่ มันก็บ่เป๋นหยังก้าหา บ่ไปบุบ บ่ไปตี๋ บ่ไปด่าใผ กิ๋นแล้วก็นอน กิ๋นแล้วก็กิ๋นข้าว กิ๋นแล้วก็นอนอยู่บ้านนี่ มันก็บ่เป๋นหยังก้า ใผมันจะเดือดร้อนกับเฮาลอ บ่เป๋นบาปเนาะตุ๊ลุงเนาะ เนี่ย ก็ถามมาตี้ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็ยิ้ม ป้อหนานปั๋ญญาอยู่ตวย ป้อหนานก็เลยว่า เออ เกยหันผีบ้าก่อ นั่นนะ โอ้ หันก้า เนี่ย ตี้มันเตียวยิ้มไปยิ้มมาเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ตี้มันกิ๋นเหล้าแล้วมันบ่ไปสร้างความเดือดร้อนหื้อใผ แต่มันบ่ฮู้เนื้อบ่ฮู้คิง นะ ผมว่า โห มันเป๋นหยังอั้น ร่างก๋ายนี่ อี่ป้ออี่แม่แป๋งมาลอ เปิ้นแป๋งหื้อมาอะหยัง ตลอดระยะเวลาตี้เปิ้นแป๋งหื้อเฮามานั้น เปิ้นต้องก๋านหื้อเฮามาสร้างบุญกุศล ต้องก๋านหื้อเฮามาทำสิ่งตี้ดีตี้งาม มาทำสิ่งตี้เป๋นคุณ มาทำสิ่งตี้เป๋นประโยชน์ มาทำหื้อตั๋วเก่ามีความสุข ถ้าอยู่กับป้อกับแม่ก็ทำหื้อตั๋วเก่ามีความสุข ป้อแม่มีความสุข ถ้าอยู่กับครอบครัว อยู่กับสามีภรรยา ก็ทำหื้อตั๋วเก่ามีความสุข สามีภรรยามีความสุข ลูกหลานมีความสุข เปื้อนฝูงมีความสุข อยู่ในบ้านในเมืองในสังคมก็ทำหื้อ บ้านเมืองสังคมนั้นมีแต่ความสุข แต่สิ่งตี้เฮาทำนั้น ถามว่าเฮาบอกว่าเฮามีความสุขเนี่ย เฮาบ่สร้างความเดือดร้อนหื้อใผ ลูกเมียเฮาเดือดร้อน ลูกเมียเฮามีความสุข ป้อแม่เฮามีความสุข คนรอบข้างเฮาเปิ้นบ่มีความสุขกับสิ่งตี้เฮาทำ อย่า แตนตี้จะมานั่งกึ๊ดก๋านกึ๊ดงาน ยุบไปบุญละ อย่า แตนตี้จะอู้กั๋นฮู้เรื่อง อู้บ่ฮู้จักแล้ว แบ่มวันไปวันมาเนี่ย ขี้เหล้ามันบ่ฮู้คิงนะ อู้เรื่องซ้ำเก่าซ้ำใหม่ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หั้นน่ะ ถ้าเป๋นต๋ำน้ำพริกนี่แหลวจ๋นบ่ฮู้จะแหลวยังใดแล้วนะ เมาเมื่อใดก็อู้เรื่องเก่า อันนั้นเปิ้นก็เลยว่า ตุ้มผ้าลายหมาเห่า ฟื้นอันเก่าก็ผิดหัวกั๋น กิ๋นเหล้าเมื่อใดก็ผิดหัวกั๋นสลวด กิ๋นเหล้าเมื่อใดก็ผิดหัวกั๋นสลวด นี่ถามว่าย้อนหยัง ก็ย้อนมันอู้บ่าแล้ว มันบ่ฮู้คิงนะ ต๋อนตี้มันฮู้คิงนี่มันได้หมดอะ แต่ลองไปถามต๋อนมันสว่างเต๊อะ บ่ได้อู้ นั่นน่ะ อันเนี้ยมันจั้งปาหื้อเดือดร้อน อันนั้นก็ ความประมาทตังหลายนี้เปิ้นบ่อยากเยียะหื้อทำนะ เปิ้นก็เลยว่า เมื่อเฮาบ่สนใจ๋คนอื่น เฮาบอกว่าเฮาตั๋วเก่าเฮามีความสุขอย่างเงี้ย ก็พอต๋ายไปเกิดแหมจาตินึ่ง ก็จะเป๋นคนตี้บ่มีสติสัมปชัญญะ เตียวยิ้มไปยิ้มมา บ่ได้สร้างความเดือดร้อนหื้อใผสักคนนะ นะ บ่เกยไปขอใผกิ๋น เตียวยิ้มไป หื้อก็จ้าง บ่หื้อก็จ้าง เตียว เนี่ย อันเนี้ยเปิ้นว่าไปเสวยก๋รรมอันนี้ อันนี้ป้อหนานปั๋ญญาว่าเนอะ บ่ใจ้อาตมาว่านะ ป้อหนานเปิ้นว่า คนตี้บอกว่าบ่เกยทำหื้อใผเดือดร้อน แต่ทำลายจิต ทำลายใจ๋ป้อแม่และคนในครอบครัวคนอื่นโดยตี้บ่ฮู้ตั๋ว เมื่อบ่ฮู้ตั๋ว ตังๆ ตี้กึ๊ดใจ๋ได้แต่บ่ฮู้คิงนี่ เวลาไปเสวยก๋รรม ก็อันเนี้ยจะเป๋นก๋รรมของคนตี้กิ๋นเหล้าแล้วบ่ทำคุณประโยชน์เนาะ บ่มีใผได้ประโยชน์ บ่มีใผได้ความสุขจากสิ่งตี้ตั๋วเก่าทำ ก็จะต้องไปเสวยก๋รรมในลักษณะนี้ เอ๊ะ แล้วคนตี้เปิ้นขายลอ เจ้าของโฮงเหล้าลอ เจ้าของโฮงเบียร์ลอ ตี้มันแป๋งมาขายนี่มันมีโต้ษนักแหละ เฮาก็ โอ้ จาติหน้านี่นักแก่เน่อ จะได้ไปนั่งเฝ้าสถานสงเคราะห์คนเหล่าเนี้ย ได้ไปนั่งเฝ้าเปิ้นอยู่หั้นน่ะ เพราะว่านี่คือ สิ่งตี้ตั๋วเก่าทำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาพิจารณาไกลๆ พิจารณาหื้อรอบคอบ อันใดตี้มันจะบ่เป๋นประโยชน์ อันใดตี้มันจะบ่เป๋นความสุขต่อตั๋วเฮา อันใดตี้มันจะบ่เป๋นประโยชน์ บ่เป๋นความสุขของคนตี้อยู่รอบข้าง คนในครอบครัว อันใดตี้มันจะบ่เป๋นประโยชน์ และบ่เป๋นความสุข ของคนในบ้านในเมืองในสังคม เอ๊ะ เฮาก็ลองทบทวนด้วยตั๋วเฮาเนี่ย บ่ต้อง ตุ๊เจ้านี่มาเล่าหื้อฟังบ่ได้ บางทีโยมจะว่าตุ๊มันฮู้เรื่องหยังวะ นะ มันมาอู้นี่มันบ่ใจ้เกยกิ๋นเหล้าสักเตื้อ มันมาอู้นี่มันบ่ใจ้เกยมีครอบครัวสักเตื้อ อันนี้ถูกต้อง ไม่เถียง แต่ว่า เอาไปพิจารณาด้วยตั๋วเฮาเน่อ นะ ได้ยินกำหูแล้ว พิจารณาแก่ใจ๋ด้วยโยนิโสมนสิการ ตัดก้อยแล้วก้อยตัดสินใจ๋ว่า เจื้อดีกาว่าบ่เจื้อดี จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมดีกาว่าบ่เปลี่ยนแปลงดี จะแก้ไขดีกาว่าบ่แก้ไขดี ถ้าพิจารณารอบคอบด้วยตั๋วเก่าแล้วกึ๊ดว่า เออ แก้ไขเหียก็ถ้าจะดีก่ะ นะ หรือก็มาพิจารณารอบคอบแล้ว เออ บ่ต้องละ อยู่เยียะดีละ เนี่ย ก็ต๋ามสะดวก บ่มีใผว่าหื้อสักอย่าง อันนั้นก็เป๋นเรื่องราวตี้สุราเมรัยเนาะ นำมาอู้มาจ๋า นำมาฝาก เพราะว่าอาตมาบ่ใจ้คนอู้คนแรก เปิ้นอู้กั๋นมาตั้งแต่เมิน 2-3 ปันปี๋ ก็มีตึงคนกิ๋น มีตึงคนแป๋ง มีตึงคนห้าม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเตสนาเรื่องนี้ไว้เมื่อ 2,500-600 ปี๋ตี้ผ่านมา มาจ๋นเถิงวันนี้ ก็ยังมีก๋านอู้ก๋านจ๋า ก็ยังมีคนผลิต ก็ยังมีคนกิ๋นอยู่ ถามว่าเพราะหยัง ก็บางคนก็ว่า เพราะมันเป๋นของกู้โลกนะ กิ๋นตวยกั๋นไป อยู่ตวยกั๋นไป ก็ผ่อกั๋นไป แต่ผู้มีผญาปั๋ญญาก็พิจารณาเอาด้วยตั๋วเก่าเน่อ นะ พิจารณาด้วยตั๋วเก่า อยากจะฝากเฮาต้านตังหลาย ถ้ามีโอกาส ลองไปนั่งอู้นั่งจ๋ากับลุงใหญ่ นะ ป้ออุทัศน์ สุวิทย์ศักดานนท์ เจ้าของบริษัทนิ่มสี่เสงนะ ลองไปอู้ไปจ๋าไปสนทนากับเปิ้นว่า ตี้เปิ้นก๊าขาย ตี้เปิ้นร่ำรวยขึ้นมาจ๋นเถิงตึงวันนี้ได้เนี่ย จ๋นเปิดบริษัทนิ่มสี่เสงได้เนี่ย ถามว่าเพราะหยัง เปิ้นว่า ถ้าต๋อนนั้น บ่ได้ตัดสินใจ๋เลิกกิ๋นเหล้า เล่นไพ่ บุหรี่เนี่ย เปิ้นว่า เหล้าไพ่บุหรี่นี่ติดขนาดนัก แล้วก็กึ๊ดว่าบ่มีใผเดือดร้อน แต่วันนึ่ง อันนี้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี๋พุทธศักราช 2511 วันตี้ไฟไหม้กาดหลวง เป๋นครอบครัวเล็กๆ ถามว่าเล็กมอกใด หาเจ๊ากิ๋นค่ำ ด้วยก๋านรับจ้างขนผักขนไม้อยู่ในกาด มีร้านก๊าน้อยๆ ครอบครัวมีปี้น้อง มีแม่ ป้อก็เสียไป จ๋นกระทั่งว่าแม่บ่มีเงินส่งตี้จะหื้อเฮียนหนังสือต่อ ในประมาณเนี้ย ลำบากขนาดนั้น เมื่อปี๋ 2511 แล้วก็กิ๋นเหล้า กิ๋นบุหรี่ แล้วก็ก๋านพนันนี่ก็เอา โดยกำกึ๊ดลึกๆ อยู่ในใจ๋ว่า วันนึ่งถ้าตั๋วเก่าได้ดีขึ้นมา บ่ว่าจากก๋านพนัน หรือว่าจากหยังก็ต๋าม แต่ว่าก๋านพนันนี่มันดึงนักแก่พ่องนะ ถ้ามันฟุกขึ้นมา แม่ก็จะสบาย น้องก็จะสบาย อยากหื้อกู้คนสบายนั่นละ แต่บุหรี่กับเหล้านี่มันเครียด ก็เลยกิ๋นไป กิ๋นเหล้า กิ๋นบุหรี่ แล้วก็ไปเล่นก๋านพนันเนี่ย มันไปตันเปิ้นจาใดวะ มันตึงบ่ได้เงินได้ทองปิ๊กมา แต่เฮากึ๊ดว่าบ่มีใผเดือดร้อน เพราะเงินเฮาก็หาคนเดียวเนาะ เฮาไป เฮาก็ไปคนเดียว บ่ได้มาเอาสตางค์อี่แม่ บ่ได้มาเอาสตางค์ของคนในครอบครัว แต่วันนึ่งเมื่อวันตี้ไฟไหม้กาด เปิ้นก็ว่าเปิ้นก็ปิ๊กมานะ แล้วก็ไปจ้วยคนอื่น เมื่อจ้วยคนอื่นแล้ว ขวายมาก็ปิ๊กไปหาแม่ แม่ยืนรออยู่ แล้วก็ก๋ำไม้แส้รอ ก็เฆี่ยน เฆี่ยนแล้วก็บอกว่า อย่างเอาอี้เนี่ย เมากำเล่น ถ้าวันนี้ปิ๊กมาบ่ตัน บ่ได้หันหน้ากั๋นแล้ว นะ เปิ้นก็กึ๊ดใจ๋ว่า เออ นี่ ก๋านตี้เฮาไปกิ๋นเหล้า และสิ่งตี้เฮาไปทำนี่ เยียะหื้อแม่เฮาไห้แล้วนี่นะ ก็เลยสัญญากับตั๋วเก่าไว้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป สิ่งตี้แม่ว่าเนี่ยนะ แล้วก็สิ่งตี้เยียะหื้อแม่ไห้เนี่ย จะบ่เกิดขึ้นแหม จะบ่เยียะแถมซ้ำ นับจาก 2511 มาจ๋นเถิงปัจจุบัน นะ เปิ้นว่า เหล้าน้อยบ่เกยเข้าปาก บุหรี่มวนก็บ่เกยสูบ ตัดใจ๋ตั้งแต่วันนั้น แล้วลุงใหญ่ก็บอกว่า ต้านมหา ยาเลิกบุหรี่ ยาเลิกเหล้าในโลกนี่นะ บ่มี เปิ้นว่า บ่มี เพราะเปิ้นหันหลายรายละ กิ๋นยายั้งบุหรี่ กิ๋นยายั้งเหล้านี่นะ ปิ๊กมา เกือบจะกู้ราย เปิ้นว่ามันอดบ่ได้ เพราะฉะนั้นยาดีตี้สุดคือยาตัดใจ๋เนี่ย นั่นว่า ห้ามใจ๋ตั๋วเก่า โดยเอาแม่มาเป๋นสรณะตี้เปิ้ง ว่าสัญญากับแม่ไว้ โดยบ่ได้เอ่ยปากนะ สัญญาในใจ๋ตั๋วเก่าว่า ลูกป้อจายกำไหนกำนั้น มาจ๋นเถิงปัจจุบันนี้ก็บ่เกยเยียะ บ่เกยทำ และสิ่งตี้เปิ้นได้ เปิ้นว่า นึ่ง สุขภาพผมดี สอง ได้อู้ได้จ๋ากับคนในครอบครัว ได้ปรึกษากับปี้กับน้อง ได้ปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ จ๋นได้ช่องตางในก๋านทำมาหากิ๋น แล้วก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา ลุงใหญ่บอกว่า ถ้าบ่ายั้งนะ วันนี้บ่มีนิ่มสี่เสง แต่เพราะหยุดยั้ง ได้ตัน วันนี้จึงมีนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป๋นตั๋วแหมตั๋วอย่างนึ่งเน่อ ญาติโยมท่านสาธุชน บ่ใจ้ยั้งบ่ได้นะ ต้องมีความขยันหมั่นเพียร และต้องมีปัญญาตวย ก็เดี๋ยวจะมาว่าตุ๊เจ้านะ ช่องใผช่องมัน ตุ๊มันบ่กิ๋นเหล้ามันยังบ่รวยบ่า เดี๋ยวจะโดนย้อน อันนั้นก็ฝากกับเฮาท่านตังหลายพิจารณาเน่อ เรื่องของสุราเมรยมัชชปมาทัฏฐานา โดยตั๋วของเฮาเองเนาะ ฝากไว้พิจารณาตวย วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ก็เดี๋ยวก็ไปฟังเสียงจากชุมชนป่าแดงและสันทรายหลวง จากตุ๊ปี้เอ๋ พระครูสังฆบริหารธรรมนูญ ธรรมคุโน จะได้มาอู้มาจ๋ามาเล่า ชาดกหื้อเฮาฟังต่อ เพราะตะวาเล่าค้างไว้ ว่าพายุฤดูร้อนจะมาอย่างใด นี่ก็นี้ก็รอฟังพยากรณ์อากาศเน่อ ขอปารมีแก้วเจ้าตังสาม คุณตาน ศีล ภาวนา ปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน อยู่เย็นเป๋นสุข จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ฮิหื้อปันมา หาหื้อปันได้ หื้อดูตั้งกิ๋น ดูตั้งใจ๊ ดูตั้งเก็บไว้ ดูตั้งได้เป๋นตานเหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร